Rairai ni beina, e rairai na kombeme. Ana nori ara metari te mengare. Konane moaki te ua, e ko mata. Au sakame, e you. Oh, hallelujah. Mauri ara koraki ni kabane n te tairiki ae tamaroa aio. Karabwaia taan anene ake a tia n tabekarake bwanaara n neboa te Atua ibukin kanoan te ngaina aio ae moarara naba katauraoan nanora nakon ara taromauri. Imwain ae ti waaki nako bon te kamauri ao te butimwaai nakoimi ni kabane, ara koraki ake kam bane n roko. Ti karabwaingkami n rokomi ae koaua ae ti na keiaki bwa ai bon ti teuana riki te bong ningabong. Kam rarabwa n teimatoan nanomi ma ami kakaonimaki n roko n ira ara taromauri ao kanoan ara waaki n te tairiki aio. Bon butimwaai naba te tia koroboki man te South Pacific Division, Pastor Mike, e na kaira ara taromauri n te tairiki aio. We welcome you, Pastor. We thank you for being available to join us in our session and being ready for tonight to share with us the message from the Word of God. Imwain ae ti waaki ara koraki, ti a bobaraaki n tataro, let's open with a word of prayer. Te Atua ae ko mwaaka, ti neboiko, ti katitooraoiko, ao ti karabwako ngkai ti kona ni manga bane n noora te tairiki aei. Ti kakoaua bwa kanoan te ngaina aio e rang korakora. Ao ti ataia ae ko bon memena irarikira n taai nako. Ao n te tai aio ti nang tauraoi ni manga ongora am taeka mairoun am toro. Ara bubuti bwa ko na kakabwaia ao n raonna, kairi iroun Tamneim are mwaaka, ao ngaira naba aikai ni kabane, ti bia raonaki naba iroun te Tamnei ae Raoiroi. Ti a bon anganiko aron ara waaki mai moana n te tairiki aei ni karokoa tokina, ao kabwarai riki ara bure Tamara. Aikai ara tataro ti a nakoim iroun Natim are Iesu, are boni ngaia ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Good evening. Good evening. Mauri. I count it an honor and a blessing to be able to come from God's word. E rang kukurei nanou ngkai e kona n reke au tai ni manga tibwa ana taeka te Atua ae kakaitau ibukin te babaire ibukin te tairiki, kanoan te tairiki aei. I have to commend Kiribati Mission for following the theme of the World Church, "I Will Go." Ao I karabwarabwa ibukin ana babaire ma ana waaki te Kiribati Mission ibukin te kantaninga are e reitaki ma te boto n iango are e tabangaki n ara ekaretia n te Aro ni Kaitibong n te aonnaba. And your theme for this session is to go to the deeper waters. Ao ami boto n iango ngkami are kam a tia ni katerea bwa kam na nako n te tabo are marawa. This morning, our union president talked about, as we go, we go and do the will of God. Ao n te ingabong aio, e taetae ara beretitenti man te union, ao e taekinna are ti na mwananga n ira nanon ma ana kantaninga te Atua. And we thank God for the message, a reminder to us that this is God's work, it's not our work. Ao e rangi n raoiroi te rongorongo bwa ti boni kauringaki bwa te mwakuri aio bon ana mwakuri te Atua. This afternoon, I will build on what the president started this morning, but I will be sharing with this theme, I will go with God. Ao ngkanne N na reita are e a tia n tibwaia te beretitenti n te ingabong, ao ngkanne ngai N na manga reitia n te iango, te kantaninga ae kangai, N na nako ma te Atua. Every quinquennium, the General Conference sends out a survey around the world. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. Ao n Ioane 14:27, e taekinna ikanne Iesu are ana rau e na katikua iroura ni kabane, ao e na anganira te rau anne. Tiaki n ai aron are e anganingkami te aonnaba, ma e na ngaia are e na bon anganingkami man nanon te rawawata. I grew up in a fatherless home. Ao I rikirake inanon te mwenga teuana. And initially I lived with my grandparents. Ao n taai nako I aki toki n mamaeka ma tibu. And I remember when my grandfather, he had an accident and then he died and my whole world turned upside down. Ao I uringa ngke e motirawa tibu te mwaane, ao ti a bo ma e a bon bua naba au aonnaba. And there was a time there where I really wondered, growing up as a teenager and so forth, man, what is there for me in this world? Ao e reke irou are te kantaninga are ngke e motirawa tibu ao ti a bo ma I a kataia bwa ai tera ngkanne arou n te aonnaba n te maiu are I a waaki nanona. And so I ended up following other young people, many of whom came from broken homes as well. And we started to indulge in things that we shouldn't indulge in. Ao I a mena i buakoia ataei naba aika kanga ti ma akea oin maiuia ma aia kantaninga. And then one day I met my wife. Ao n te bong teuana I a kaitibo ma raou, kaain abau. Do you want to hear that story? Kam kan ongora te rongorongo anne? Eng. Oh. Pastor Taraitoe, these people's ears is a bit weak today, eh? I met my wife. We had the twins, two girls. But you know, I was still acting like a young man, Pastor Sitau. I know I'm still young, but you know, I was married, but like, you know, acting like I'm not married. Eng, ao ngkanne ngke I a iein ao a reke moan natira te naan bwebwe, ma ti a bo ma ngke I a iein ao nanou ni kan, kanga n rikirake man, ni kan roronga, I rang korakora. You know, every night I was out with my friends. Every night, coming home early, late in the night. Ao e ngae ngke I a tekateka ao ni katoa tairiki, ti ma I a bon bubua naba, bwa I a nakoia naba raoraou. Let us not judge people who are, you know, indulging in such alcohol and all those stuff. Many of them, like me, were hurting and looking for some comfort in this world. Ao ti na aki rangi n moantaai ni motiki taekaia te koraki aika a rin nanon te aekaki ni maiu anne bwa n tabetai ao te koraki akanne a tabe ni kakaea buokaia, te anga nako ae e na kona n reke buokaia iai. Man, Pastor Sitau's translation is a bit longer than my explanation. I hope he's saying the same thing. It's not another sermon. And one day I came back home. I was, you know, enjoying myself with my friends, and I walked into the house, and my wife, man, that day, the look she gave me, you know, she was like, she was not, she did not look angry, but she just talked to me in a calm voice, almost like an angel. And she said to me, "You better choose whether you want to have friends or a family." Ao n te tai ae I a oki ao I nora raou aio, ao ti a bo ma ngke I nora matana ao ana taetae ti a bo ma te kanga bwanaan te anera ke e rangi ma kanga e na taeka. Ko na rineia bwa ko na bane am tai ma raoraom ke e na bane am tai n am utu. I almost lost my wife and two children. Ao I bon kuri ni bua buu ma natiu n te tai arei. And that's when I ran back to Jesus. I remembered the God of my childhood. Ao e roko au iango nakon te Iesu. And we have a God who never fails us. Amen. Ao I ataia iai te Atua ae aki kona ni kitanira. And that's when I first met and fell in love with Jesus. And I'm reminding us today that when we commit our lives to Jesus, He gives us peace. Ao te tai anne are e kaokauia ngkoe nakon te Atua, ao I kakoaua bwa n te tai arei e a bon reke naba te rau inanon ara utu. I love this verse, John chapter 10 and verse 10, and I'm gonna ask you to read the text on the screen with me. Ao I bubutiia bwa kam na wareka te kibu aio on the screen. Let's go. The thief comes only to steal and kill and destroy. Two, three. Let's read together. The thief comes only to steal and kill and destroy. But I came that they may have life and have it more abundantly. Ao e taku bwa anne te kibu ae rangi n tikiraoi ke, te aekan te tia ira e na roko bwa e na ti kimoa, ao e na urua aron te aomata. In the last 6 months, we have been working with a young man. Ao inanon namwakaina aika nako, iai te teinimwaane temanna ae ti tabe n waaki ma ngaia. This young man, his father died. His mother ended up in a different relationship, and he was troubled. Ao te teinimwaane aio e a tia ni mate tamana, ao tinana e a manga bon reke raona temanna, ao ti a bo ma iai ana kanganga inanon maiuna. When he was growing up as a young boy, he's always happy. There's a sparkle in his eyes. All of that disappeared. Ngke e uarereke inanon mwengana ma ana utu akekei, ao e rangi n rikirake inanon te kukurei ao te maiu reirei. When you look at him, it's like you can, he's looking right through you. He looks lost. Ao ngkana ko taraia, ao ko ataia ti a bo ma iai te, ti a bo ma te aomata ae bua. He went into his shell. He started to take drugs and follow the wrong company. Ao e a karaoi ana waaki n te aro are e anai te naan kamanging ke bwaai ake a aki raoiroi nakon te rabwata. And so our family got close to him and started to support him. And many times, the young people, all they know is that there are people who believe in them and love them. Ao te teinimwaane aio ngkanne, ngke inanon ana waaki arei ao ana utu, iai taman ana utu ake a tabe ni buobuokia, ma te bwai naba ae rang kakukurei bwa e ataia iai ana utu aika a tabeakinna ao ni kataia ni buokia. Today, that young man, he's still on a journey, but he's in a much better place today. Ao te teinimwaane aio ngkai, e a rang raoiroi maiuna bwa e tiaki aron are mai mwaina, ti a bo ma iai te bitaki ae e a tia n reke nakoina. You see, when we walk with Jesus, all of a sudden we have purpose and perspective in life. Ngkana ti nakonako ma Iesu, ao ti a bo ma iai te kantaninga, iai te iango ae tamaroa ae ti ataia ae ti uaiakinna. I love Psalms 34. Ao iai te kibu ae koreaki n te... Let's read together verse 7. Taian Areru 34. Two, three. The angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them. Ia, ko e. Jesus is also our protector. Ao ikanne e manga taekinaki bwa Iesu te tia kamanoira. I still remember when I was a teenager, we went and helped set up a camporee for Pathfinders. I uringa n te tai anne, ao ngke ti roronga, ti iriia ataein te Pathfinder n aia camp. It was a really hot day. Bon te bong ae rang kabuebue. And after we set up the orienteering course, the director said to us, "Okay, you boys have worked hard today. You can go and swim." Ao ngke ti a tia ni katei tenaan tabo ni maeka, tenaan tent, ao e a tuangira ara mataniwi bwa ti nang, ti kona n nakon tebotebo. But the place we were at now was far away from our campsite. Ma te tabo are ti nang nako iai e bon rangi n raroa naba ma te tabo ni camp. Only three of us. Ti ngaira teniman. And then we started swimming because it was a hot day in the river. Ao akea bwa ti a uaua i nanon te karaanga arei. And then we decided to race back down to the campsite. It's far. Ao ngkanne ti a manga iangoia bwa ngaia ngke ti nang okirikaki, ti nang manga kabubirimwaaka nakon te tabo ni camp. So I took the lead and left those two behind. Ao ngai ngkanne I a rimoaia ao naake uoman a rimwiu. Partway through swimming down, I got bored. Ao i nanon au tai are I rimoaia ngkekei, ao ti ma e a manga bwara nanou. And I saw a bamboo, so I went and got the bamboo, and I now not thinking about racing. Now I thought, "I'm gonna make a raft, and we will sail down the river." Ao I a manga nori taian tenaan kaibwabwa, ao e a reke au iango n katei ni boti bwa I aonga n aia toka naba i aon te karaanga. But you know, I found only one bamboo. Ma ti teuana te kaibwabwa ae reke. And I tried to swim with the bamboo. Ao I a kataia n uaua ma te kaibwabwa are ti teuana are. You know, swimming in the fresh water is different from swimming in the sea. Te uaua n te karaanga e kaokoro ma te uaua i taari. The water here is warm water. The water in the river is cold water. Te uaua n te karaanga n te tabo aio e rang mwaitoro nakon are i taari ke ae kabuebue riki. My two friends, they came and went past me. Ao a roko raou ake uoman ao a rimoau. And while I was going down, all of a sudden, I felt cramp on one leg. Ao i nanon au tai n uaua ngkekei, ao ti a bo ma e a tiki naba ian waeu ae teuana. And I thought, "I can fix this. You know, you bend your toes up. It's only in my calf, eh?" Ao I taku, "Akea te kangaanga, I bon kona." Ao I taku bwa e bon te bwai ae uarereke. But it didn't work. It went from my calf, now it's on my thigh. Ao akea bwa e a waerake te tikin te ia arei n waerake. And I thought to myself, "No, I can still fix this." And next thing, it went to the left leg as well. And I realized I'm in trouble, but my two friends are far away from me. Ao I taku, "I bon kona, I bon kona ni keiakinna." Ao I a moanna n riki n te kangaanga bwa are raou aikai a rimoau. So I start to call out to them, "I need your help." Ao I a takarua nakoia, "I kainnanoa ami ibuobuoki." But you know, they thought that I'm joking. I'm trying to fool them into slowing down so that I can pass them again. Ma are irouia ngkanne a taku bwa I takakaro, tao kanga ae e na manga kawaremweina bwa e aonga n ae ti reke irouna ma... So I'm trying to stay afloat. I put one leg, one hand over, and I'm trying to call out to them, and this is now getting painful, and I'm trying to just stay afloat. Ao e a tabe ni korakora te maraki, I kataia ni kakaea angau ma te kaibwabwa arei, ao I ataia ti ma I a moanna n riki n te kangaanga. You know, I thank God that they realized that I'm not joking. So they rushed to try and come up. They had to rescue me that day and carry me down all the way to the campsite. I can't walk. Ao e raba te Uea bwa ngaia a ata raoi aia bon riki n te kangaanga, a roko, ao a buokai, ao a manga uotai nakon te tabo ni camp. And so I love this verse, and I want us to stop and think today, my brothers and sisters, can you imagine what life would be like if we did not have a protector? Tera ngkanne arona ngkana arona bwa akea ni maiura aio te tia kamanoira ke te tia tararuaira? I'm sure there are times, if we reflect on our life journey, that all of us can think back of a time where, you know, "Man, I shouldn't be here today. The angel of the Lord delivered me." Ti kona n tanrikaki, ti kona n nora aron te bwai tao e a tia n riki i nanon maiura are ti ataia, ti kona ni kangai, ngke arona bwa akea ana tararua ma ana kamanomano te Atua, ao N na aki mena ikai n te tai aei. Can you imagine when we get to heaven and we meet up with Daniel and we ask him, "Daniel, can you tell us what it was like when you were there in the lion's den?" Uara ngkanne ngkana ti a roko i karawa, ti a nora Taniera, ti a tuanga, "Ko kona n tuangira ngkoa rongorongom ngke ko kamanoaki man..." Our God cares about us so much, He even protects us. Ao anne aron ana kakawakin te Atua ma ana akoi, ana tangira, e bon kawakinira ni kamanoira man taian kangaanga n taai nako. Psalms 34 again. Let's read verse 9 and 10. Let, two, three. Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. The lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing. Our God is also our provider. Atuara ti onimakinna, bon ngaia naba te tia karekei bwaai nakoira. I can still remember in the year 2013. N te 2013. My wife and I, we come from an island called Rotuma. Ao buu, e roko man te aba ae arana Rotuma. That's the picture of our local church in Rotuma. Ao anne ngkanne tein ara raumantau ma kaain ara ekaretia i Rotuma. So we had a big camp. All Rotumans from the mainland all came and we had a camp. Ao ti a waakina ara camp ma kaain ara ekaretia i aon te aba aio. And we arranged with a shipping company to give us the date, a set date, you know, to leave Suva, and a set date to go back from Rotuma. Ao ti a, ibukia naake a na mwananga mai Suva, a kakaea ngkanne aron tain te mwananga ae kakawaki man te kaibuke, ibukina are a na nako ni kakeo te camp ao a na manga oki naba ke, tao taani camp akanne. But you know, as soon as we reach the island and we offload, and then I received the message that the company said they are going to come late. They are not going to come on time. I was in trouble. Ao ngke ti a roko i abara, ao ti a manga tuangaki irouia taan uota te kaibuke bwa ti a bon, e na manga bitaki tain te mwanangan te kaibuke. I was in trouble because I have to fly to Port Vila and then on to, for a big training in Vanuatu. Ao e bon reke te kanganga bwa iai te Vanuatu, n te mwakuri akana e taekin. So church members, I'm stuck. We are in a place where, you know, we don't have a lot of aeroplanes that come. I am stuck. Ao aio te tabo are ti mena, I a bon bane iai korakorau, I a bon riki bwa ngai te aomata ae N nang aki kona n nakonako. So what do we do in times like that, church family? Ao tera ngkanne ae ko nang karaoia n taeka aei? We talk to our Heavenly Father. Ao ti na bon riai n taetae nakon te Atua ngkana ko a riki n te kanganga n aron aio. I said, "Lord, only you can help me now." I went up to the agent for the airline and I put my name on the waiting list. And when I put my name on the waiting list, my name is number 10. Ao I a nakon te marae ni wanikiba, I a kabaea arau iroun teuare te tia tarura te kiba. Ao arau e a nakon mena n te namba tebwina. The small aeroplane was the one that was flying at that time. Only seven people can board the flight. Ti itiman te aomata ae kona n toka n te wanikiba arei. And then as the weeks went by, I keep checking every time I go up to the government station. Ao ni katoa wiiki, I aki toki n nako n nora aron te kiba. And I saw my name start to climb from number 10 to number eight to number six. Finally, I'm number one on the waiting list. I'm still not on the plane, I'm still outside the plane. Ao I a nako n tutuo, ao ti a bon mena, e tabe n ririkirake tera te waerakin arau nakon te tabo are N na kona ni kiba iai. And today is the last day. Today the plane is coming. Ao n te tai anne I a roko, I taku ai bon te kaina aio, tao e nang bon roko te wanikiba n te tai aei. This is my only chance to get out of here and get into the mainland so that I can attend this program that I'm in charge of. Bon aio naba te bong ae N na riai ni kiba bwa I a na reke ngkanne, e na reke kibau nakon te tabo are N na roko iai are i Vanuatu. I still remember that morning. The only thing I took was my laptop bag with my passport. I walked down to the local church, get my plane fare, and while I was walking down, I was praying, "Lord, I am coming to board my flight. Please, don't put me to shame today." Ao I tataro ngke I tabe ni mwananga nakon te marae ni wanikiba, I tuanga te Atua, te Atua, ko na bon buokai bwa I aonga ni kiba, I aonga n aki mamaa bwa N na bon riai ni mwananga n te wanikiba aio. When I got to the airport, I was one of the first, so they, you know, they weigh me, they weigh the bag, and I'm still on the waiting list. And while we were waiting for the passengers to come, one carrier stopped and four people got off. Ao I a nakon katine bwa are N na, I bon, I nakon katauraoi imwain te roko, ma arau e bon tiku naba i aan te kanenganenga. Ma inanon au tai n tataninga e roko te ka teuana, ao ti nako niman passenger. The guy was my former schoolmate. He married a Japanese lady. She brought her friend, and they have two small children. As soon as I saw four passengers are Japanese, you know, the Japanese people are nice and slim, eh? I knew I'm going to board this flight today. Tao te utu ae roko aio, te Tiaban ma ana utu, ao ngaia, kabwarabwara ngaia a mena aia koraki, ao I taku. Bwa are a baki naakai ke, a tara ni baki, ao I taku. Tao e na bon bae n reke kibau bwa ngaia, a aki rangi n tinebu te koraki aikai ke. So they started boarding the flight, all the passengers on the flight, I'm still outside. Ao a bane ni katineaki bwatintia ake a na bon riai ni kiba, ao ngaia are I bon tataninga naba i tinaniku. The airport is full of people. Ao e onrake te marae ni wanikiba irouia aomata. And that's why I prayed that morning and said, "Lord, don't put me to shame. I'm not going because I want to go and just fly on the airplane. I'm going because I have a job to do." Ao I taku nakon te Atua, te Atua, tai kamamaai i buakon te koraki aio, ke, bwa I bon tangira n riai ni mwananga n te bong aei. You know, my brothers and sisters, while the people were all watching, the manager came and called me. I mean, the attendant came and called me and said, "We have a space for you on this flight." Ao inanon te tai are a kakantaninga aomata ao e roko naba temanna te tia mwakuri, e a tuangai, iai te mwawa ibukim. And I never forget, as I was walking through the crowds of people, now I'm on the tarmac, the last person I met was the manager who's in charge of the airport there, and he shook my hand and he just said to me, "Mike, this never happens. You must have a God that is with you." Ao inanon mwanangau ngkekei ngke I a toua nanon te marae ao I a roko i rarikin te wanikiba, te manatia ke teuare tarura te tabo arei, e a tuangai, "E bon aki reke aio, Mike, nanona iai Atuam ae ngaia e karaoa aio ibukim." And brothers and sisters, the God we worship also provides for you and I. Ao tariu ao mwaneu, n te tairiki aio, te Atua ae ti toro irouna, te Atua ae e tauraoi n anganganira. Not only does he provide for us, he is also our partner. He doesn't just call us and leave us alone. No, he wants to come and work with us. Ao tiaki ti te tia katauraoi bwa ibukira ma bon raora naba n ara waaki ao n ara mwakuri. E memena i rarikira n taai nako, bon raora n taai nako. In John 14 verse 26, let's read the text together. Two, three. Ao ti a wareka te kibu anne. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Let's read together, please. He will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. I still remember when we moved to New Zealand. Ao I uringa te tai are ti a mwaing iai nako New Zealand. About 1 year, 9 months after we arrived in New Zealand, they had a session. Ao imwin teuana tabun te ririki, e a waaki naba te maungatabu n te tabo aei. And I got the shock of my life when they asked me in the nominating committee to be the president. Ao I rangi ni kubanako ngke a tuangai naba bwa ngaia I a tia n rineaki bwa te beretitenti. The first thing that I thought of was the color of my skin. Ao te moanibwai ae e roko n au iango, kuniu bwa are I aki mainaina, ke? I thought, "What am I going to do? What have I got to offer? I come from the Pacific. We don't have much. We don't have a lot of exposure. And Lord, what can I do?" Ao I taku nakon te Atua, "Te Atua, tera ae N na karaoia? I mwananga man te tabo ae kanga e rangi ni kaokoro ma te tabo aio. Tera ae N na kona n anga, tera te rabakau ke te bwai ae e mena irou ae N na kona n anga?" My brothers and sisters, I want to share with you today, often when God calls us to go into the deeper waters, it looks impossible to our human eyes. N taai nako kaain te ekaretia ngkana ti weteaki iroun te Atua, ti noria bwa te tabo ae kanga ti mena i rangin nano ae marawa. Ao n tabetai ti taku bwa e kanganga. But I love the God that we worship. He doesn't call us and say, "I want you to do the impossible," and sit back and watch us. Ma te Atua ae ti toro irouna bon te Atua ae e aki katikuira ni kangai, "I weteiko ao ko a tiku naba n te tabo ae koro kangangana aio." And so here we find that God is also our partner. He is perfect, he is present, and he is also personal. Ma ngaia bon te Atua ae bon toara raoi ni koaua nanon te mwakuri. Don't underestimate what God can do through you. Tai rangi n tarataraiko bwa ngkoe te, tao akea te bwai ae e kona ni karaoia te Atua nakoim ke ibukim. Did you know that when we walk with Jesus, we have power? Kam ataia ngkana ti nakonako ma Iesu ao iai te mwaaka? Let's read the text on the screen. Iai te kibu anne n te screen, ti a bane ni warekia ni kabane. Two, three. That according to the riches of his glory, he may grant to you to strengthen with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love. Now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us. Amen? You're not alone. Tiaki tii ngkami ni karaoa te mwakuri. Our God is all powerful. Te Atua ae ti toro irouna, te Atua ae korakora mwaakana. Our God is the God whom in the beginning he spoke and this world came into existence. Te Atua are ngke e karaoa te aonnaba aio ao e a tii taetae naba. The God that we worship is the God whom scripture tells us when he opens the doors, nobody can. Ngkana e kauka te mataroa ao akea temanna ae kona ni kaina. And this is the same God that has called you and I to go into deeper waters and share the good news with others. Te Atua naba aio ae e weteira bwa ti na nako n te marawa are e nano ao e na mena irarikira bwa bon raora ni mwakuri. My final point tonight. Au kabanen iango n te tairiki aei is Jesus is a promise keeper. Iesu bon te tia kawakina ana berita n taai nako. You know, sometimes we can make promises. We want to make a promise, but sometimes we struggle to keep the promise. N tabetai ao ti rang kakan taekina te taeka, te berita, man tokin te tai ao e rang, n tabetai e aki kokoro nanon taiani berita akanne. But I want to tell you tonight that the God that we worship made a promise and he will keep it. He is faithful. Ma te Atua ae ti toro irouna, te Atua ae e berita ao e boni kakoroa nanon ana berita. Let's read the text on the screen, please. Ao ti a bane ni wareka te iango, te kibu anne. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also. Amen? I can't wait for that day. E rangi n ingainga nanou nakon te bong anne. And finally, tonight is Jesus' invitation to you and I. Ao n ara kabane n te tairiki aei, ana kakao Iesu nakoira ni kabane. And before I make the invitation, I want to stop and ask you. I want you to look at me. I want to ask you a question. Ao kam na bane n taraai bwa iai te titiraki ae N na taekinna nakoimi. How are you? Kam uara? You don't have to answer me. This is between you and God. Aio boni marenam ma te Atua. How is your journey? Uara mwamwanangam? How is life treating you? Uara te maiu aio? You know, sometimes we can be weighed down with all of the challenges that this world throws at us. Ao n tabetai ti kona n tiniaki n bwaai aika mwaiti n te aonnaba aio. You know, today as we dealt with the education report, ngke ti ongora ana ribooti te education director, you know, my, te bwai ae I, my heart goes out to you. Ao e bon rotaki nanou ibukimi ni kabane. I felt for Siraro. Sorry, Siraro, to put you on the spot. Ai, e bon riringaki nanou ibukin Nei Siraro. And the big challenges associated with us as we lead out in God's work. Ao I ataia iai taian bwai aika a na kaitara ma ngaia inanon tibwangana ibukin ana waaki te Atua. And so tonight I want us to remember all those P's that I shared with you, that God is a peace, He's a peace giver. He gives us purpose, perspective. He is our provider. He gives us power. He is a promise keeper. He is a partner that never leaves us. And tonight, He is calling us to come to Him. Te Atua ae ti toro irouna aio, te Atua ae boni bane arona n aron reitakira ma ngaia, n aron ana waaki ibukira ni kabane. Ma n te tairiki aei, te tairiki are ti na kanakoa iai ana wewete nakoira ni kabane. I have used the Message version for this one. Ao I a tia ni kabongana te rongorongo aio n tabetai inanon au waaki. And I would like you to read it with me. Ao ti na wareka te kibu aei. It says, "Come to me." E taku taekana, "Nako mai." "Get away with me." "Nako ma ngai." "And you will recover your life." "Ao N na manga kaoka aron maium." "I will show you how to take a real rest." "N na kaota nakoim aron te motirawa ni koaua." By the way, I want to stop here. Ao ti na toki moa ikanne. I was reminded from Dr. Edita Jankovic about how God intended for us to rest. Ao N na ti kabwarabwara ana taeka temanna te taokita are e kanga aron ana kantaninga te Atua ibukin te motirawa ke And she took us back to the Garden of Eden and reminded us that God created us to work every day and rest every day. Work, rest, work, rest, work, rest, Sabbath. Ao e taekinna bwa te Atua e a kaman anganira te motirawa, te motirawa arei, te mwakuri, te motirawa, te mwakuri, te motirawa ni karokoa te Tabati. But she said we need to be careful because if not, we are just working, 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 and then rest slash crash. Ao ti na riai n tarataraia bwa ngkana ti a mwamwakuri naba ni karokoa e roko te tai raoi ni motirawa, ti a bo ma e aki reke naba ara motirawa. Yeah, I can see the two presidents in front here laughing because we know what that means. Walk with me. Nakonako ma ngai ao mwakuri ma ngai. Watch how I do it. Nora aron ae I karaoia. Learn the unforced rhythms of grace. Ao ko na nora aron te akoi. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. I aki kona ni katoka te rawata i aom. Keep company with me and you'll learn to live freely and lightly. Ko na memena i rarikiu ao N na reireiniko aron te maiu n inaomata ae bebete. This is an old photo of my children. Ao aio ngkanne tamneia natiu. These are the most important people in my world, apart from my beautiful wife who's here with me. Ao aikai aika a rangi ni kakawaki inanon maiu ao n au mwakuri. I told you we almost separated, eh? That was 20, almost 29 years ago. Ti kuri ngkoa n raure nako n aron are I a tia n taekinna tao 20 tabun te ririki nako. But I thank God that my wife have Christ-like character and is gracious and forgiving and give me a third, fourth, fifth chance. And we are still together. And that's the fruits of our marriage after 31 years. Ao I karabwa bwa bon te aine ae bon onrake n aron te maiu are e tangiria Iesu. Ao anne ngkanne uaan ara reitakira ngai ma raou aio. My children will tell you that the most important message that I keep sharing with them is to walk with Jesus. Ao a na bon bae n tuangkami natiu bwa te rongorongo are te kabanea ni kakawaki ae I aki toki n tataekinna, te nakonako ma Iesu. And today I stand here and I thank God that they are still walking with Jesus. Ao ni karokoa te bong aio, ao I bon karabwa te Atua bwa natiu aikai a bon teimatoa naba n nakonako ma Iesu. Those two on the left, they are the twins. Ao iai ngkanne akana te naan bwebwe. The first one on the left got married 3, 4 years ago. Ao iai ngkanne are te moan are mai ikai anne e a tia ni mare, e a tia n iein te moan te ririki nako. Her twin sister got married last Sunday. Ao tarina naba are temanna ae bwebwena, e a tibwa mare naba n te Sunday ae nako aei. And the next sister will get married in 5 weeks' time. Ao tariia ngkanne are temanna naba, e na manga iein naba, mare i nanon te nimaua te wiki mangkai. I don't know. They take so long to get married, and all of a sudden, one, two, three, they want to get married. I a bon rangi ni mimi bwa ti a bo ma e baebae aron aia mare, ma ngkai e a tata naba aia mare ni kabane. And my son, he's the youngest. And on Monday this week, he went to a young lady's home to ask the family if he can date and court her. Ao natiu are te mwaane are te bina, n te wiki aio, e nako ni kawara teuana te mwenga, ao e kabutiman nakon te teinnaine. I was waiting for him for a long time to have a girlfriend. Ao I a kaman tataningaia bwa e nang riai ni kaman riki raona te teinnaine. I started to get worried. Ao ti mena I a manga raraoma. And then when he finally found one, I asked him, "So son, why do you like this girl?" Ao ngkanne ngke e a reke arei, I a titirakinna, "E aera ngkai ko tangira te teinnaine aei?" The first thing my son said to me is, "Dad, she loved Jesus." Ao e taku ana taeka, "Tamau, te teinnaine aio e tangira Iesu." My brothers and sisters, it is a blessing to walk with God. Ao nakoimi ara koraki ni kabane, bon te kakabwaia ngkana ti nakonako ma Iesu. Our president reminded us this morning we will go and follow the will of God. N te ingabong aio ara beretitenti e kauringira ti na riai n nako, ti na riai n nako ma ana kantaninga te Atua ke nanon te Atua. Tonight I'm reminding you, let's not be like Jonah and run ahead of God. Let's run with God. Ti na aki katotonga Iona, are e bon waakina kawaina, ma ngaira ti na riai ni mwananga ma, ao n nakonako ma te Atua n taai nako. God bless you all. Kam na bane ni kakabwaiaki. Let's all be upstanding. And do you have another song, Master? Okay, we'll wait for the song, and then I will pray, and then we can amwarake. Hello, hello. Ni bwara aio nanou te nanokawaki, I aki kakoaua mwaitin au aki ongotaeka irou. I kanakoa uta aki na tani mai te ingabong. Ngkana I kaota te ngai n kanoan te bong, ko na nebuaki mai nako. Kabwarai, I kainano n tangira tai, ti ko e Atua. I mimi n aron Atuan nona bemeka rawa. E tabeaki nairoi te tangira ae kororoi. E wareki karaki aki n aron te bwaibwara. Arona ni uti kabwaran te bure, ke meti on te kai. I kainano n tangira tai, ti ko e Atua n te kai. E uia na torio. Rarabwa taan anene n te tairiki aio, ti a bane n teirake kainira n te tataro. Ti a tataro. Tamara, ti karabwako n te rongorongo n te tairiki aei. Ao ti kakoaua bwa e anganira te raunnano ao te tauraoi ni karaoi ara waaki ma ara mwakuri, Tamara, ibukin ueam. Ao ti karabwako ngkai ti ataia bwa raora ngkoe n taai nako i nanon tibwangara ma tabera, ao moarara riki naba i nanon nakonakora n te maiu aio. Te Uea, ara bubuti bwa ko na teimatoa ni kakabwaiaira n tatabemanira nako ngaira ake ti a roko n ira te maungatabu n tibwangara ma tabera aika kakaokoro naba n te mwioko are ti a tia n anganaki man ekaretia. Ao ti butiko te Uea bwa ko na kakabwaia ara taani kairiri aika mena i buakora. Ara tia kairiri man te South Pacific Division, Pastor Mike Sikuri ma buuna, ao te Pastor Charlie Jimmy ma Fraser, ao Nei Elise. Ti ataia bwa rokoia naakai moan te kakawaki. Ao ko rarabwa ngkai ko teimatoa ni mena iroura ao ni mena i rarikira, ao kateimatoa naba te marurung are e tau ibukin ara waaki, Tamara. N te tairiki aio ao ti nang manga maenako, ti bubuti am kairiri ae teimatoa i aora ke tao ni kanoan ara waaki ake a na manga waakinaki imwin aei. Te Uea, kabwarai riki ara bure, bon taani bure ngaira. Aikai ara tataro ti a nakoim ma te nanorinano iroun Natim are Iesu, are boni ngaia ara Uea ao ara tia Kamaiu. Amen. Aia, rarabwa, ti a tia n amwarake man te amwarake ae e rang kakawaki ibukin ara onimaki. Ao ngkai ti nang manga nako n amwarake ibukin kanoakin rabwatarake, ngaia are ti a bane ni karaurau nakon te baranta, a tauraoi kaain Bikenibeu ma tibwangara are a tia n iangoia ibukira n te tairiki aei. Kam rarabwa, ao ti a karaurau n otinako te aoka.